Khrista nung temeimba atianutem, 2020 küm atemtsü asoshi tanü zünga anogo lir dang lirbo 2021 küm arutsü. Tsüngremi asenok dang meimba, pai aochiba, pai kümzükba osang tajung salem maneni Tsüngrem chir ajak dangi bener arur. 2020 küm aki mapang memesük, tanalar wadanga satema minaktet, kibong yimten aser shinga satema minaktetba putu ka aser iba kümji taküm ya lir. Iba mapang nung kiboksem arukümaba satema minakteter asünung kinungtsü kena mapang peria lidang Master Health Checkup akiti ta aser konda tukushi akia referral nung treatment akia liasü. Temang nung tashidak tim temaliba agi masü. Saka kü health ya koba jenjang nung lir, koba tashi mai lir, kar ali nunga koda ser tajungba akümtsü, iba tangateba nung tukuba ji nungi punguba ji tashi hospital nung liasü. Tebu teba ka, na tanü tenük aila kir aser junga dang lir saka, tain küma neter tir aodang mejanger sakdang tenük agi mungui saktsü. Tenük tezü noklang nung neter raksaogo, külen semer dang anünga lir, külen metsür ka dang anünga lir percentage. Anungji na machine tajung repranga na ashi, oa, tenük junga lia küm metsüji ka dang lirbo tenük tabok ajungba dang akümtsü ta asübaji shishia bilem. Parnok ya shiba doctor machine bushiaoa tendang shidak ta shiogo. Tesüsabuba 19 November anepdang or doctor den consult asü. Pa sürba na hopta ana nung kanga improve süogo. Noklang shilem nung metsü jagi dang na survive sütettsü. Item tezü ya junga maintain süra na aodang junga adoktsü. Anungji maneni mozü yokang. Pela süda arua agi kidang mejang. Aonung Tsüngremi kü nem mangdang pungmanga agütsü. Küm ana tashi ni telangzüba pushiba, iba telangzübaji aya terem nung kü nem agütsü. Ni shisa tera bulur, aser Tsüngrem tenüngsanga mejang. Saka anepdang anabaji minute ter or ni sakdaktsü. Aser ni mejangtsü merang, saka ano mejangdaba kadagi mait. Anungji ni saker 2:30 nungi laishiba züngtsü tenzük. Pungubaji tashi azüngdang, tanü jembitsü renema bilema aliba Christmas, Advent Christmas indang jembitsü ta ni yanglua liasü. Saka Tsüngremi tem ajak melentsü nung, ni 2:30 nungi anepdang pungubaji tashi iba sermon ya renem. Sermon tiangludak nung, atianu ana, pungma nung kadang sayuba, tena atema sarasademjang, ta kü mulungjang nung ajungshi. Anungji ni laishiba nung nemeter Tsüngrem dang atianu ana moajang ta sarasadem. Ibaji asembaji atamata ka liasü. Aser kodang amintasü, kü temulungjangi kanga dang tepela tuluayit, aser Tsüngrem nem tenüngsang agüja, ni iba sermon ya Tsüngremi kü nem mangdang nung agütsüba, iba onükji tanü asenok den lemsatepner, sarasademer. Kibuba, tenük tabok, tenarong tajak, tenük chila aliba nüburtem, temang nung tashi mait, tanela tenük tabok ajak Kibubai lapokjang, kechiba süra taneptsür tulutibaji na lir. Nai lidaktsür, aser nai bener aor. Lidaktsüba rongnung atentsü, Tsüngremi ne o ajanga onok ajak mulungjang nung jembiang. Yisu ajanger tebu Tsüngrem dang taoji meshia sarasademer, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanü asenok den zünga jembitsü shimteba osang tajung Johan tapu tuku. Tapu tuku nung ya 41 tashi lir, saka ni mapang talangka kiar sünung ka nungi 12 tashi yamai azünger. Pa oya alidang tenükpoker asoba nisung ka ajuru. Pa nütsüngtemi pa dang asüngdang, tesayur, iba nisung tenükpoker asotsüsa pai asü, pa tsürabur asü, shibai temenen benshi. Yisui langzü, iba nisungi mesüra pa tsüraburi temenen mebenshi. Saka pa dak Tsüngremer mapatem jungkai adoktsü asoshi liasü. Anüngdang alidang ni tenyaba mapatemji nenoki inyaktsüla. Shinga ya kecha minyaktettsüsa amang arudaki. Ni alima nung alidashi ni alima tesangwa. Pa yamaji jembir külen, ali nung metsü metsü, aser metsü jagi lishi küma yanglu, aser lishiji pa tenük nung mezütsür pa dang ashi. Oang, Siloam tetezü agi yok, tsütu nung shidokang anungji pa oa shidoker ngua miba aru. Anungji kiyongertem aser akidang shiriba meshi metsür ka ta parnoki ashi, meshi metsü amensangdo pa masü no? Kari hao. Tangartemi ashi masü, saka pa mesüktur. Nisungba jagi ashi, paji ni lir. Parnoki pa dang asüngdang, ajangla ne tenük koda ser lapok, pai langzü, Yisu ta ajaba nisung kati lishi yanglua. Kü tenük nung mezütsü aser kü dang ashi, Siloami oang aser shidokang. Anungji ni ao aser shidok aser ni ngua aküm. Parnoki pa dang ashi, pa kongali, pai ashi ni memetet. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Laishiba tukong lir ka nung ter ana tashi azüngdang, otsü to yimdangi temulung jangi jet ta aruagi, Phariseetemi Yisu aputsü mechi nung nükpoksang ya instrument ka ama, game ka ama amshiba asenoki angutsü. Idaki lokti pezü angutsü. Nütsüngtemi parnok subject matter ji nükpoksangji liasü. Nükpoksangi tai benshiba agi asü, tsürabur asü, shiba ajanga pa tenük tapok akümtsüsa aküm, ta parnoki iba research ka dang sashiaotsü tenzük, aser Yisu dang iba tasüngdangbaji asüngdang. Phariseetemibo nükpoksangji masü, saka kodaser Yisu dak tai putettsü ta asüba, parnok takinübaji Yisu dak tai aputsüba ji liasü. Yisuji aikati akiner, asenoki Yisu dak tajung angatettsü, tajung reprangtettsü, tajung ajitettsü merangba purtemji asenok lir. Saka Pharisee nungertemi Yisuji akiner, kechi atema tai aputsü, aitsütsü, aser pa tepsettsü asoshi parnoki Yisu akiner. Asenoki Yisu akiner, kechiba süra pai asen menen atoker, pai asenok kümzüker, pai taküm agütsür, aser asenoki tatok nangzükra asenok kotaki aotsü. Iba tangatetba nung asenoki Yisu akiner. Kiyongertemi, pa meteta libatemi, kinungertemi, tembartemi, pa indangji shingaia junga kuli magütsüter, kechiba süra nükpoksangji melenshia adoker, kiyonger immediate neighbor, ner kishi nendeba liba kiyonger ya, asangur jano, sozüli nungi külemi aliba maji tetsüsa aküm. Atu mesüker aja, saka pabo tenük tapok liasü, ya kibu angur, sorobang rojibo pa, saka pai tenük agi angur asünung, pabo masütsü alija. Ta asübaji parnok tuluka liasü. Pezübuba telokji, Yisui nükpoksang otsüja masü, tsürabur otsüja masü, saka for the health of blind men, tenük tapok temang junga alitsüba ji Yisu concern tulutiba ibaji liasü. Parnok otsü ajak ya nükpoksang tendang sendaktsüba lir. Saka parnoki tezüwa aika, jenti bilemloka, mesang seshia aor pei takinaba, tangataba, isap nung, iba case ya akia liasü. Saka Yisuibo indang indang adang, nükpoksang ya koda aser tenük jagi ngudaktsütsü, pa koda aser anema lia temoatsü agidaktsütsü ta asübaji Yisu takinaba aser pa yamaji inyak. Lipok tapu pungu tukong tenet kodang asenoki züngdir, nisung ya ajung liaki yangluba, tangula poktsüba jagi asenok senzür dang ashi, kodang tangu sashiba nendir, anemba tetezü, Tsüngremi tangulaji agütsü, pai tangula kiteter, ventilator jagi tatsüka lir saka Yisui kodang pa meyong tangula kiteter, tanaben alia kümer. Anungji asenoki ali telung nung ajungoka mejanga adoktsür, aser shimangji shizüka tanaben alia kümer. Kechiba Yisui ali nung metsü metsüloktsü, ali jiodanga temenen aser metsüjibo otsü maka. Saka Yisui metsü metsür külen iba jagi anaji menateba aji menüngsar lishi kümer külen tenük nungji neloktsü aser Siloam ayong jagi wang aser shidokang ta ashi. Creation story. Tsüngremi poktetdaktsüba, kechisarena poktetdaktsüba, iba otsü nung sendaktsüba lir, aser agent of creation. Yisu Khristaji poktetdaktsüba, Tsüngremi lipok nung pokteta aruraktsüba agent tulutibaji, tebu melena meti temidang aobaji Yisu ya lir. Anungji pai aliji ka nang tongtibang. Meimchirji ali agi yanglu asüngdo. Anungji importance of land. Iba aliji bener arua ki metsü metsüloktsür. Ali nungji metsü metsüloktsübaji lishiaküm, iba combination ji mozü. Tenük lapoktsü asoshi mozü liasü. Saka metsüji memetsüloktsü, mezü o, metsü o ali naji mix up masü nungbo ali dang asütsüba. Ali nungji kodang tangula poktsü meimchirji taküm aküm. Yisu tangula meteni, Yisu metsüji meteni, asenok taküm melitet ta asenoki angur. Nüboksangdang, Yisu ya shi, mungui lia ano lishi nütsürji do, tera ngua li nunga ano majungtsüba. Asenok tenük tajungernema, tebloktsü nungbo ta süra jungtsüba. Ta shiangadang ata kechiba süra pai nguner asüngdo. Aser wang aser shirokana asü. Shiba ya nirao. Tsütuji bushia otsüla. Aser ji tarok ali nungbo asüngtsüba. Araksüda asütsüba. Anungji aseni bilemer, nütsüng kati mesüra, karibusa, nokboksangji anir wera litsü. Anir osangji agi shilem tajung ka maki sülaba. Anungji pa indangji dagi shisema mali. Wor Yisui miba rongdang mashi. Aneper külenji, ta shianga, ao, aser shidok, ibaji Yisui agütsüba ozüngji liasü. Anaji nüker iba outcome. Mozüka loba temoatsüji bener pai angua asünungji asema aruaki ni angur. Shidoker ngur miba aru ta asenoki aji laishiba nungji angur. Temoatsüji aji ato. Yisu ya shiba kisüng masü. Angur asü nungji, kuli asütsübaji, shiba anep, pa mapaji liasü. Anungji temoatsü ngur aneptsübaji tongtibang. Sayutsü ngir, pastor ba ne sermon to ika dang temoatsü angu ta sür. Temoatsü ya koma angu, ni ika dang shisadanger. Jangra tema, süoki ya, hao ta kizüka, anga shi, mapa jagi, mapa küma minakra, pai Tsüngrem o anga shiba maji, taküm jagi lia mesayura, temoatsü shitakba jo aji makitet. Osü junga jembiba, taren sena jembiba, nai bilemba, type jagi, Tsüngrem oji bener arua sünungji, na temulung nung atsünga angatsü akok. Kunda ka anga dangjibo, anogo ishi kabo, iba sermon bilemtetdangji, na jangratemer, ano lepla lepshia, tanü asüngbo YouTube nung lir asünungji to mobile nungji, nai ano anganebaji, tanü bang busha aor angar, anga dangji, tanarong nungji, shisatsü nungji, temoatsü angur, saka nai ibaji, mapa küma minakra, yamaji melira. Tanela nung, atangji jila nungbo, temoatsü anguba rongnung matentsü ta asenoki angutsü. Tanü, iba mapang nung, parnok takinebaji, amung nü mapang nung aneptsü, amung nungji raksa. Anungji Yisu tai aputsü meshi nung, pabo Tsüngrem sülen anidaker masü, pa ya temenen nisung lir. Yisuji temenen nisung. Aser temenen jagi, temenen a tashi ali nungji, temenen ajanga ji anepa ta disprove südaktsünerba, Yisu tashiji. Manepa tabo Phariseetemi meshiteter. Yisu temenen a ta süba proof ji kechi, amung nü meshita yuang, Mosa ozüng nung lir Tsüngremi agütsüba, saka pai amung nü aneptsüji aji raksaogo. Medical attention tashi deny asüba, COVID-19, November 17 nung mezüngbuba puteba, tanü crore pungu ser lakh tenemtema atenaogo. Nisung ka agi, taoba ita November 17, mezüngbuba COVID ji putet, November ita nung puteba agi COVID-19 ta ajar asüngdo. Tanü November metsür na atongdangbo, 5 crores 50 lakhs tema atena togo aji. Duty senzüdang, doctor mapang talanga marura, ta ser medical center ka nung, doctor ba jiao, senzü samongza tasak, tanü putu mapang ya, pa family lir asüngdo, aonung, anogo ter bazünü, doctor ba ji home quarantine sütsü. Süra bangla 14 days nungji ano shirangar ji shibai reprangtsü? Medical services, frontline worker tema, kiyongi maitaktsütsü, doctor tena maitaktsü ta süba. Vaccine adoker, agedtem, mesüra frontline workers tama agütsü ta sür, ni iba ya kanga dang critical sa shisadanger. Mezüngbuba agütsütsüba ji, shirangartem ji agütsütsüla. Shirangar ji anaba tok nungbo, frontline worker iba vaccine agitsüba ji, kangabo, ari, ar sanga, achitsüba, agitsüba ji, menang dakar asüngdo. Priority ji, shirnok tashi mait, shirnok shiranger, parnok ji tama agütsütsüla. Tanü asenok medical attention tashi deny asüba, tashi dakjagi. Pastor ba kinungtsüji, missionary ba ji, doctor asütsü akok, spouse shi, deobar nü hospital yaonung, shiranger yar nung, ai missionary ba kinungtsübo, nurse labo deobar nü yamaji südar ta. Süra bangla nurse laji or, deobar nüji anaba luma sünungbo, iba shirangsangji shibai anaba lutsü? Legalism of the church today. Renema lirago. Renema liba lokti renemba ji tongtibang asü, iba impact, iba jai kechi ajangzaktsür, ta sübai tongtibang? Tai ya ta mata lir, lokti lemtetba ji, inyak nungbo akoksa ta mata lir, saka lemtet adoker ji, lokti sentep ka nung, makin ta shudang inyaktsü, ta sür ya. Legalism of the church, society, organization, whatever. Majungtsü ta matar bangla lokti lemteta liyonga, titemtsüla, minyaktsüla, aser aji melenshia tajungbaji inyak nunga koda. Legal, temzüng, ozüng nungji dang, tajangzük makayonga, lemteta tokerji, lemtetba ama inyaktsü. Lemteter aliba tai asüyonga, aji nak nungbo kecha tai maka ama. Ajaki junger ta shitsüba ama. Ai lemtetba ama, jembiba inyakerji, nisungji tepset yonga, asüyonga ji lemteta lir tai maka ja. Ta metentsütsü asü koda. Anungji asenoki, lemtetbaji tongtibang masü. Saka kechi lemtet, ibaji kechi aser, tajangzük agütsür asü masü, tanü iba telemtetbaji nüngdaker asü masü, ta asüba effectiveness, iba süngjang, temoatsüji koma kir, ta asüba jang tongtibangba, ta ni bilemer. Adverse circumstances, unfavorable circumstances. Yisui iba taneptsü, taneptsüba mabai naktsü asoshi, tensa mopungji mejungi liasü. Kechiba süra Yisu tak tayaputsü asoshi, ibaji Pharisi nungertemi bener aru. Saka iba unfavorable, adverse circumstances ji temoatsü ka ama, maongka ama Yisui kümdaktsü, aser iba jagi nüboksangji chichiba nütsüngka akümba asenoki angutsü. Nütsüngtem, tangatetba parnok angatetim attitude ya asenoki shisangdi arung. Tasü dang nungi tenük pokor asoji to liability ka ama, pa earning kecha mali, tsürabur ya pa welfare yireprangtsüla, kinungertem ya, apen soshi ta tashi makiteter, kechi achizük idaki jana litsü akok chiyungtsü aliatsük pa yaji amangurji to, kari pa nem magütsüra, aji pai pa kisüng, la kisüng mejungtettsü to. Khuret ka ama likaji to, nokboksang ya koda ser anepdaktsütsü, koda ser angutsü, mungua ka anoba sasa survive asütsüsa, kangabo timtem melei alitsü, aser lokti temibaji jendokba, nokboker meshi metsür, meshi metsü aliba, ta shia lir asüngdang Pharisitemi ashibaji. Pa mendaktsütsü tenla kima, lokti sentendak, lemjem kar nung mena toktsür aoso bener, aji meshi metsü jung ajima liba nisung ka. Khuret jung sara, tejendokba nisung ka, meshi metsü liung kala, aiba pa profession ado. Taküm tebu ka tema jung, jungtsü bushirji, asenok aja mi magütsülaba. Yamaji nungni tebilemni, agüjangni, nai magütsüdi yonga, aria bilemtsü dang ashi, pa tepezük nisung ka ama tebilem ano ta, nütsüng jagi nüboksang welfare atemaji bilemtsüla. Yisu lieutenanttem, pa tajiji tabilen nokdaktsüba nüburtemi, tsürabur tai aser pa taijang bushi masü. Suffering, tim atembaji par putu Yihuda nungertemi, temenen nung, temenen ajanga atoker ta parnoki angateta liasü. Hau laishiba nung, tsürabur ita senjira, chirnurtem tebu mejemer, putu asem pezü ta shia aotsü, aji Yihova Tsüngremi shia lir. Saka timtem ajakjibo temenen ajanga masü, Yisua timtem asü no, tangar masüba yimya nung Yisu asü, sürabangla tebui inaba temenen ajanga asü, Yisui inaba temenen ajanga. Asen kümzüktsü mechi nung, meta semunga wadang iba timtemji Yisu ya ben masü na. Anungji timtem ajak yabo, nisung tajung ka dak, timtem agi tongra, cancer adokra, covid-19 ji adokra, shirangkar adokra, pa daka langka tai lir ta. Pharisi nunger tangatetba, bener aliba asenok aika lir, saka ajakbo masübo. Timbai tajungba angateta lir nung, influential temi, mashilen angatetba jagi ilenji nisungji atsüra werdang ashi, alima nung ya na, nisung tajung ya percentage timba ja. Timbai tajungba bilemer. Saka temenen influence jagi atsür odaktsür. Ibaji asenok khuret ashi, nisung ya tajung ya sa timba lir. Tsürabur dak tashi maika liasü. Nükpok sang shiba liasü, tanü anguba ya, ya ner chir masü na. Ner chir to, indang indang ashiang. Pharisi nunger takinübaji, onok dang permission makai, mezang yamaji, tapu tsüka lia, tang slip asüyonga, intentionally metet semunga nang, Yisu nemji, tai tonglok, tonglokja shidaktsütsü mashinung, threaten sa, amok merena, Pharisitemi, tsürabur temdang ashi. Tsüraburi withdraw asü. Hau, iba asanguba ya ozü chir, kena chir. Saka pa koda sür anep, pa tain küma tokerji pa dang asüngdang ama. Tetsü kena di, tebu kena di, kechi metet. Kanga nang innocent. Sür mesütet ashi, yashi tashi, tanü kecha talokar, iba consequences shibo. Tebu kena di, ketsü kena di, mabentsü. Tsüraburi memetet ata shiba. Tsürabur dak, atongtsü, tsübuba timtemji, temakta par jabo sodaka talok. Ochi jembira, indang indang ashira, lokti nungi jendoktsü ta tsüraburi tsübu. Aser tetsü tebena di tsübuba timtemji par chir jendok. Kechiba asüra, tsüraburji Yisu makizüka süngdo. Par jabo sü nokbo sangbo, tanü kagi angur. Yisuji shiba ni memetet, kong nungi aruba kechi ni kecha memetet. Saka Yisu ta aser nisung ka tenüng agi Yisu. Pa jagi ali nung metsü metsü loktsü ta asa idangjibo ni manguji. Aser mezüteper neloktsü. Shalom ayongi wor, shidokang, kü sasa wor shidokang ta asü. Ni wor shidok, aser angu. Anungji ni nguogo ta, Yisu ngi wor ashi. Iba takalaka ni kecha memeteta. Temoatsü angubaji, shibai nembangtettsüba. Pa temulungjang nung, tepela agi sünga lir. Tantsür ka tenük anatsü lembu wadok. Kohima nung pa mezüngbuba Catholic conversion agi. Ita sempezü munger, yimdagi arudang, sengküma munga tanidang. Aiya, aozü yimdo. Asen yimya tebur jungra ya. Kümter tenük agi mangua liba. Conversion agir jungra wa süngdo. Tesümangtsü tebur ajungwa. La pelaba jungur, asen nung ano. Noklaben agi temoatsü tuluba. La expression. Sengküma munga idang, pai kümter tirak anguba o tangnaji keni balala, par kija balala, balaka kümer. La expression jagi tangda shinya temoatsü angur nung. Nüboksangji remsüptsü meranger, pa lokti nungi jindoktsüba, aser pa amok merentsüba dang nungi, tepelaji tuluba, ana saya marudaktsü, temulungjang kishi, jilaboka tetsübo aitsübaji pai space, tazünglaji tila kadanga yangluluka madoktsü. Kanga dang asüngdangdang, ai ni nenok dang tang shika do. Yisui ni anaptsü, pa identity ni memetet, pai kata kongshi aser ni anap. Nenoka pa nütsüng kümner ana, ta nokbo sangya asüngdangba. Aiya, nokbo kor meshi metsür kati, yimsüsür, tongtibur dang yamai sasha jembir. Ta aser pa lokti nungi jindok. Saka hau ta mali aja, lokti nung jindokba, mejindokbaji tongtibang masü. Ni tenük tabok liasü, ni angur. Aser iba kuli ashitsübaji, kü temeten, kü tenüktsü tulutiba. Nükbo sangi angur asünungji, pa takinüba jaji. Parnoki pa jendokogo ta Yisui angashi. Aser kodang pai paji ajuru, pai pa dang asüngdang, Nai Nisung Chir dak amanger asü? Yisui yamaji ashi. Nükbo sangi langzü, Kibuba, ni pa dak amangtsüsa paji shiba? Iba ta shinung, Yisu dakji amanger. Paji Tsüngrem Chira. Khrista ta pai memetet. Pa takinüba ngujido. Takinüba ka dang lir, ni nguner. Aser pai angu. Koli aser asüngdo. Yisui pa dang ashi, nai pa nguogo, aser shibai ne den jembidagi, ibaji pa lir. Pai ashi, Kibuba, ni amanger, ji. Aya. Pa aneptsüsangji, tang shiba ne den jembidagi pa ta asünung chetarur, aya, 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 Kibuba, otsü mali, ni amanger. Shia litsü nung, Pharisee nunger lokti, ni jendoktsüba yamaji ba ya aji kecha mali, ni tenük tapu liasü, ni angur asüngdo. Ni kechiba mama amangtsü ati? Kechi tiaru tiaruka ni pa dak amangtsü nung. Aser pai Yisu madang apudak Yisui ashi, shiri mangur parnoki angutsüsa, aser shiri angur parnok nükbo kümdaktsütsüsa, o bendangtsü asoshi ni iba alimai aru. Phariseetem shir pa den liasü, parnoki item oji angashir, pa dang ashi, onoka nükboka sü? Yisui parnok dang ashi, nenok tenük tapok asübo, nenok dak temenen malila. Saka tang nenoki ashi, onoki angur, anungji nenok temenen maneni lir, ta idaki sha lir. Ngua lirtemji tenük tapok akümtsü, aser tenük tapok jagi angutsü ta sür ya. Anata koba nung lir. Ngua liba tenük tapok akümtsübaji koda? Tenük aila kir kümetsür trokbuba. Kecha maliser, temang nung inana nang shidi, kamli na liba agi master health checkup aobi aoba masü. Aonung, na kümneter chair akümdang spectrum, tang yabo 180 degree nung angur asüngdo na he. Aji arubaji ita arutsü ta sü ya. Tazü ya mangur angdi, ya dang angur ya. Ta arur, tenükji arubaji pipe ka nung arur amai dang angutsü. Aji sür külen, aji ya, ta na manga doktsü ta sü ya. Kümetsü lir taloktsü zang, ter lir asüng, semer lir, lir lir taloktsü mama. Aji ashidang, ngua liba ya mangua kümdang koda sütsü. Shisa buluka ait. Doctor ba ya shina, pastor ba. 20% nang sang, 10% nang asüra, lai ji, aika mesendeba liba ji arur, ka tidang mesendeba liong metokdang serbang karen ji arutsü. Na 10% nang liong aji metokdang serbang la kecha masü. Iba ya aneptsüba, revere asütsüba, tashidak masü, kechi tokdang tokdang otettsüji. Saka na ka nung 29% lir, ka 20% lir. Aji junga maintain süra na tangama dang alitsü ta, ni kanga pela. Yisu dang 71% toktang aliba, 79 toktang aliba ji, mesetep jangda ni mashirba dang. Tang aliba ya metoktang idang ni aküm noklang aliner. Ya teberi. Aser Tsüngrem senzüng ashi asü mungwi nang kümyong agüja ma aji Yisui ni tenük shi nung pokdaktsüba jagi tanela nung angutsü asüngdo. Tanela, shi nung tenük tapok tangula tanela nung yungra bangüja masü. Shi nung angur tanela nung tenük tapok süra ano aji atimtema asüngdo. Anungji tanela nung tenük mapokba jang tongtibangba. Aser ano jungi Tsüngremi agütsü. Ya Tsüngremi agütsüba aya terem nung ni sermon meyanglur. Meyanglutsü ta malia osaka, ajido meyanglurangjido. Anabaji ata nungi asembaji tashi Tsüngrem den jibiba mapang ka. Nisung ana, pongmang, mangdang iba yabo, kümana tashi ni telangzüba manguba. Tsüngremi, kümana tashi telangzüba, bushia liba, ya shinep ikba jimedaka kü nem nisungji tena agütsü. Ni tena atema asembaji ata nung sarasademtsü aminda asüdang, temulungjang temang ajak ya sangwa sangwa dang aküm. Ni kanga temoatsü ngur, tanü iba sermon ya kodang lemsatep ni pongmang dang mashir, iba ya lokti atema masü, ni tanela atema Tsüngremi kü den jembia asünung, ni iba pongmangji mashir. Ni atema Tsüngremi agütsüba, tanela nung lena nitsü asoshi. Anungji ni iba onükji asenok temelantsü teper. Yisu alima tesangwa tanü onükji. Nükbo kori ngudaktsü nung, Yisu ya aneptsür tanga sütsüba to ta shitsü akok. Sürabangla aneptsüba koliji kechi tesangwa ngura süngdo. Wa? Ya tamang, ya tesangwa, tenük jagi anguba jagi, tenük tapoka liba, iba amang to tesangwa kümer anguba, anungji Yisu jagi alima ja sangwatsür, aser tenük ya murbo kecha, temulung jang shisatsü tamang akümer ya. Tenükji lapok nung, shisatsü ja kanu tesangwa akümer. Tokolokji sangwa sangwa künaptsür, ajak ya sangwadaktsür. Asenoki angur saka mangutsü. Mangur saka angutsü ta Laishiba nung shia alibaji. Tanela nung tenük apokba jagi na, taküm nung kibong nung tamang arua alibaji asenoki memeteter. Naga nungertem, küm noklang aser talisa aortem, lir tibuba amang arur asüngdo. Asenok yamai amang arur asüngdo. Saka tanela nung tenük poka lir. Aortem tanela nung tenük tapok aika dang lir. Anungji asen jakdang arua aliba ajungba na dang mejanger sakdang tenük jagi mungui sakta ta kü dang ashi aja. Doctor bai ashibaji tanela indang asütsü akok, literally shinua asütsü akok. Saka arudangji, wa ya kümbai ka tejaklen, Tsüngremi doctor ajanga, medical nisung ajanga shinatoktsüba kata ataloker nung, temoatsü ngua dang agizüktsüba, Tsüngremi tanela aser shisatsü nung renema toktsüba asütsü akok nung, aser ajungba na dang pangdang mungui aküm nungbo kechi atakatem, ya kechi, tanela mulumi lenya aotsüsa tasüngdangba aika dang arur. Tsüngremi tanela nung renemtsüba mapang ka lir. Asenok tanela nung tenük tapok alirtem, Yisui bo na tanela nung tenük tapok, tanela nung tashidak, temang nung tashidak aja anaptsür. Kü temeim tsürabur aser adianutem, jala jabasotem, na temang nung kechi tashidak lir? Mangur asü, chila kümatok asü, ana na kümatok asü, temokok nung mesüra bang kechi kechi nung tashidak lir, kecha masü ako. Tashidak maliba kecha mali ako. Saka Tsüngremi ashi kü taoji na asoshi teperi, iba timtemji nai mokok sümungi abentsüsa Tsüngremi magütsütsü aja, tashi ka agütsütsü. Aser nai iba tashidakji temoatsü ka madang agitsü nungoda. Aser nai amangra Tsüngremer sentong süra na aneptsü nungoda. Cancer ji aneptsü, COVID agi shiranger lir. Tashidak nungibo shisa bulu ya tuluba asüng kecha masü aja COVID ji a. Kümdangdi ko, maximum kümdangdi. Social distancing, hygiene ko malitsü majak yangat. Doctor ji a, medical agent ji a, Tsüngremi agent akodi. Chemical yangluba to Tsüngremi metsü aser alim yoktepaji, doctor temi yanglutar to. Kechiba parnok ta mamangtsü, amangtsü adi ya, ashiba jangatsü adi, imsüsüri ashiba jangatsü adi, arogo nung linyar ni mungmutang nung ashiba jangatsü adi, imra dang nung kecha masür ta süba, kecha masübaji kecha masütsü aja. Kechiba imra manga ta dang jembir ya, kechiba yamai süba akir, tanela nung yamaji süba akir, alishi nung yamaji süba akir, aser tashidak purok shiba timtemji asenoki bener rado ya. Yisu ja lima tesangwa. Yisui amang yipru ajak ya süidaktsütsü, sangwa kümdaktsütsü, maketa alibaji tamang sang saka na sangwadaktsütsü nungketa. Anungji Yisu dak rangloker külen Yisui kechi shidir, ne dak Tsüngremi kechi atalok, indang indang ashiang. Tsürabur Yisu makizük. Anungji par chir tetsü temenaji makümzüktet. Par chir tena dak ataloktsü tsübubaji par chir dak atalok, saka pa lokti nungi jendokaka tasümait maküm, withdraw masü. Yisu ya aneptsübaji shijina shina poksangi. Ne dak Tsüngremi mapa inyakba, mapa tajunga jemajibo meti teminang shijin shiang. Nai tesülen ya tsüngzüka to. Kechi kechi Pharisee nunger tema arutsü. Nütsüng tema tai tangateba nung liasü. Ya cabinet tema ja, member tema ja, Yisu tapta lungbanger, Yisu mission bener aotsüba burtem temenen tashimait pushiba. Aneptsübaji tongtibang ashi, Yisu atemba bona, tania vaccine yanglur. Kechi nung ya adok, koda ser adok, iba research, source, origin ji kanga pushir, Yisui bo origin mobushir. Sources, channel ji kong nung ya mobushir. Nai anep nera, na tamang agi na anep ogo. Na nem tatok agütsür, anep ogo süng. Aika nung, temenen tatoka agütsüdang tanaptsü angu. Nübok sang yabo, ne menen atoker ta mashi. Pa temenen menaba yong, tenük tapoka süba masü. Saka adverse circumstances, iba mapa nung ya, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, Tsüngremi mapa inyaknüba agi, pa tenük tapoka sü. Tsürabura tai mali, pa tai kecha mali. Tsüngremi purposely, Yisu nütsüng, kiyongertem, aser Pharisee nungertem, lesson agidaktsütsü. Tanü metsür ka putu nani tanela aser liba lir nung lesson agitsü asoshi, iba jabaso tenük tapok südaktsü, aser pa tenük agi ngudaktsü, aser Yisu sülen anidaker tajung ka aküm, iba lesson ajanga, Tsüngremi asenok ajak moajang. Idagi ken züngdangba Ao ken kaket nung noklang pezüser ter, Yisu alima tesangwa, Jungshimanen Jamir, Youth Director. Pai anir atentsü, asenok ken kaket alirtem, aji lapoker kidang atentsü, aser nai shia alir ji pa den külemi atentsü asoshi mepishi. Iba ken ya tener külen, ni asenok ajak asoshi temoatsü meshia tenüngsang agüja sarasademtsü. Alima temenen tamang nung samar, Yisu alima tesangwa, pa sentsüwangshi ya ne ama yalok, Yisu alima tesangwa, arong menem sangwa tsütaki, tesangwa tajung ketak yalok, keninük puksa ka dang angur, Yisu alima tesangwa, pa den lira asenok amang mali, Yisu alima tesangwa, den iba den jaja dang tesangwa lir, Yisu alima tesangwa, arong menem sangwa tsütaki, tesangwa tajung ketak yalok, keninük puksa ka dang angur, Yisu alima tesangwa, kotak nung anü tenüng taktsü maka, Yisu alima tesangwa, on yimti nung tesangwa, jisan jano, Yisu alima tesangwa, arong menem sangwa tsütaki, tesangwa tajung ketak yalok, keninük puksa ka dang angur, Yisu alima tesangwa. Sarasademer, Kibuba taküm Tsüngrem, ken ajanga, aser Tsüngrem o ajanga onok den jembi, tanü shirnoki iba Tsüngrem o angashiogo, tanela nung, shi nung tenük tapok lishia, tashidak kar anga lishia, Kibubai anepjang. Kibuba, wer shidokang ta ashidang, ta shianga aotsübaji onok mapa, wer onok sasa shidoktsübaji onok mapa. Saka Tsüngremer tetuyuba nung aotsü, Tsüngremer tetuyuba nung ta shianga shidoktsü, aser onok kechi temoatsü angu, Kibuba alima pesaprong, ta shim ibaji nemangtsütsü amok meren jenti aruaka, Yisu indang kuli tajung asütsü, tasü tai tanela kajang, iba o angashir ajak, Tsüngremi moajang, Yisu ajanger tebu Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanur Jungshiba koba nok ken ajanga kuli süogo, Tsüngremi ano ne tenzüker taküm maneni moajang. Yisu tenüng nung sarasademer saka, Oba nai küma mulunger, yamaji dang sang. Amen.